It's your boy Maxi. Nga tæ da lei lei kam tæ nei khana tæ nga ym sñiaw bha, ym sñiaw bang u ya ko ne ne yo. Nga ya jan u pa re ma tip u ya lai ko tæ nei khana. Nga u re ma kwah ko khana mo. Datikna, waroh tæ nei wa klam o phi, wa tias o phi, wa kwah o tip, du kat no maya phi nga, yo saro, um em maya hok phi nga, yo tæ tæ nga um ye u jngai no phi. Won, nga la nya ba e phi. Ai lu phi Won. Ish, kamno chai ni. Dang u mut o maya kynde o yo. Dang pait o cho u Won maya u ya nga. Tæ lada ngait o yo ong ko kong mai le, dang khana ko yo pa. Tæ manda tip u pa tæ. Ish, dang sejauh. Datikna, yo sar sñiaw si a poi nga wa klam o i pha ngam pynin de dia. Em re kong mai. Pait ya, yo klam o i pha, sor wa at not u bit sñiaw i pha. Wa maya i pha da klam o i pha, wym kwah o chap ho. Tæ i wien le em re o ya hap rdan o ya lai ko u tu khynnah. Tæ la dum tu ka sngi, tæ da ngait phi u ong, ham phone ham text de u tu khynnah. Ka kong mai u phone o chibat u ong, ham text ham phone de nga. Ka phone o chibat tæ ong, tæ ong boi phone boi text, tæ la dam ngait u, tæ block phi number u de block. Pait wa nga em ka yo suk o tu khynnah. Tæ pynda saram pha ka than nga yung sham ni. Ngait ajan u pa le ma de tip u ya lai pha kam u tu khynnah. Em da sñiaw suk, em da sñiaw bang. Tæ pha dang kat pha, sñiaw ta pha, tæ pait em pha ka jai ne do bru, do mit o pha, ba khrup pait khara ka mni kat yo pha. Tæ pha pait yung sham, tæ ngal yo khreh lai lat tæ. Mo, ta kong. Kamno chala oite, jynjar sang u pyrkhat. Klam kam ka kong mai nga, i bha yong Won bai. Kamno cha tu lad oite, yo u ye ngau dam phone u text, tang chi tia ar tia. Katæ jan da ye u pynkut i tæ maya yong o yong nga. Chu ong ai o wa sih ka phone ka kong mai. Tæ thap SIM card ko ha nga. Tæ lam phone da nga tæ ym boi phone da phi. Ngam tau ong ai o. Tæ da nga ji u jan. Hai. Hai, hai, Sima. Hai. Ki phim tæ sna tla re? Em re biang hi o. Tæ em yow mut u ong i phi. Ong no, i mut u ong, ong no. Wa toh wa pia ka phone ka kong mai ne stem. Tæ thap SIM card ko ka phone yong nga, mut u ong i phi ham phone ham text re mo. Da phi lem text lem phone re da nga. Ki ong phim tæ. Os tæ lada phone da text phi tæ poi toh ka phone ha ka bai ko poi dang chem ko tæ. Lada maya phi nga tæ nga ja yow ong o. To, tæ kat jor maya phi tæ to, kat ong phi kam tiot se. Ta. Tæ Roni, le noi nai. Tæ ka song we no na. Mura me ma chong ni ma. Ai chong ni le prai. Chong. Chna wir mini ne, chi tia ar tia ju cham derma. Ini wat sa silang ya, muta wat em ki payu sa sa. Tanut kre sa tæ, ha be pala tang ya. Tæ mai wan chna yu mi ki ini chi tia ar tia. Ini chi tia ar tia na, tæ kala library u sempun, tæ kala chong yung na. Tæ kama me am, jong har pun nga. Tæ mama le he phone mi nga ne? Phone mama em hoi phone me. Ngal nga kama me tang wat yo ang ora me ne yo er phone mi nga tæ ti da ang. Cham nga poi chnong. Phone mama yam hoi phone me. Ini chi tia ar tia thanong, sen joy nga tena. Yi tin joy mi ne? He, dam ngale khana me ne mo. Ram ya paralok mi khana no. Khana bo nong ne, wa ong sa mai. Mon tu sngi wa chat thap ta nai. Mon ne usne tang wat tau ko mo le, ko ada ram. Wa kejut ra ta belang. Kemom nga tukun Taiwan adin. Oh, kemom hi. Tu kentau pan number phone na. Yam na tu yu number phone ka nong. Ya man ye text ye phone tu na. Kani le daman khandro sne ko nga. Wei maya ko nga, nga le maya wei ka sna. Sapi sang su ka na. Wei si idet. Mem wei ne. To ne, lini seprang tæ ngal dong thau sne. Tæ na kam tæ hi. Tang wat. Kano yomi maya ko mai. Maya ko sna. Maya ko nga sna, wei win le dap tia saka tena. Man dap tia saka le nong. Tæ ye her ka na. Tæ maya hok ko nga. Tæ mana maya khoi ju bru me kam tæ nong. Me le em kam tip mi pyrkhat, em kam tip mi maya ka. Oh no. Yu su kam rit yang maya ka. Tangwa ne. Phone ko sa nga na. Tæ ong ko sih ka phone kong mai ka na. Tæ ong ko, tæ khana ko nga na, tæ ong ko him ko kong mai ka tæ phone ko, tæ thap SIM card tæ kong mai ka tæ phone ko na. Tæ ong ko le, yo por phi text ini, tæ da phi ham text nga, tæ la da phone da nga, tæ receive hi, tæ pha wan kai phi le tæ wan hi, tæ wa da phi tæ mut poi wan re ko yo kong mai na. Tæ sih phone ko tæ nong, kong mai ko na. To ne, kyrmen tæ, u lai mit lai bha phi se, u ya ne phi se kat kam mut. Kamu tæ phone ko ta, mesti mo bida hoi ko sa. Mesti kong ka ksu tar phone. Tæ sampun mi cha yu line ne. Oh, sampun nai, la Shillong yam, mam chotu he, to la titir Shillong ne, to mam sang chat bai. Tangwa bai phar sampun mi tæ la Shillong sa nai. Tæ mai chinam to. Itu tæ la kai bol ya. Mai le ka saphai wa ka ding ding. Em bol man nai. Oh, em bol. Oh, tu hat le Shillong no. Oh. Ai pai ka no. Yo lok ya lai. To no pai sat sibin. Ka in tæ lai o, tæ. Ko nan ma chi nan lai o. To war jahan ni bha, tang jal pu de wa un un nan ka de. Sa chara san ha bai. Tæ bam oi nong pai. Ai bam cha yung le, nang ni na poi ka tæ. Yor ka bam cha yung de. Tang, ma bam wa sung le khan ka yam to ka ja, ka ja suda tæ. Tæ le phær ko ne. Maka em la tæ ko sa. Tæ pim tæ ya chem ni chibit me mana lam tæ phone tæ lai lang chibit mo. Oh, to.